नमस्ते, मेरा नाम प्रियंका देवी ऐ। में परेड कालेज दी छात्रा आं। मेरा रोल नंबर 2561 ऐ। में बीए सैकंड सेमेस्टर च पढ़नी आं। ते अज्ज में थुहानूं सनाना चाह्न्नी आं, भाशा, बोल्ली ते वाणी केह् होंदी ते भाशा ते बोल्ली च केह् अंतर ऐ। भाशा शब्द दी उत्पत्ति संस्कृत धातु भाष थमां होई दी ऐ, जिसदा अर्थ ऐ बोलना। उर्दू, फारसी च भाशा आस्तै जबान शब्द दी बरतून कीती जंदी ऐ। अंग्रेजी बोलने आह्ले टंग शब्द दा प्रयोग करदे न। भाशा, जबान ते टंग शब्द दा सरबंध कुसै ना कुसै रूप च कर्म इंद्री जीभ कन्नै जुड़े दा ऐ। इस करियै अस आखी सकने आं, भाशा जीभै थमां पैदा आह्ली सार्थक ध्वनियें दा समूह ऐ। बोल्ली। बोल्ली आस्तै अंग्रेजी च डायलैक्ट शब्द बरतोंदा ऐ। इस आस्तै हिंदी च उपभाशा जां प्रांती भाशा जनेह् नांऽ बी बरते जंदे न। इक शा मतियें वाणियें दे समूह गी, जिंʼदे च काफी मता साम्य होऐ, ओह् बोल्ली खुआंदा ऐ। वाणी। वाणी आस्तै अंग्रेजी च स्पीच शब्द बरतोंदा ऐ। व्यक्ति समाज थमां भाशा ग्रैह्ण करदा ऐ ते कन्नै गै समाजी प्राणी होने दे नाते उस थमां आप मुहारे गै भाशा दा निर्माण बी होंदा रौंह्दा ऐ। व्यक्ति ते समाज च आदान-प्रदान दी क्रिया-प्रतिक्रिया लगातार चलदी रौंह्दी ऐ। ओह् पूरी भाशा गी ते नेईं बदली सकदा, पर थोह्ड़ा मता हेरफेर जरूर करदा रौंह्दा ऐ। समें पाइयै इʼयै हेरफेर मता होई जाने पर भाशा च काफी बदलाव आई जंदा ऐ। वाणी दे दो म्हत्तवपूर्ण पैह्लू न, बोध ते अभिव्यंजन। बोध आदान दा साधन ऐ ते अभिव्यंजन प्रदान दा। बोध राहें इक व्यक्ति समाज शा भाशा ग्रैह्ण करदा ऐ ते अभिव्यंजन राहें फ्ही बापस समाज गी परताई दिंदा ऐ। बोध ते अभिव्यंजन दा एह् सिलसिला लगातार चलदा गै रौंह्दा ऐ, की जे वक्ता गी श्रोता बनदे चिर निं लगदा। बारी-बारी वक्ता श्रोता ते श्रोता वक्ता बनदा रौंह्दा ऐ। इसी व्यक्ति भाशा बी आखेआ जंदा ऐ। फिर आई गेआ, भाशा ते बोल्ली च केह् अंतर ऐ? भाशा दा खेतर व्याप्त होंदा ऐ, जदकि बोल्ली दा सीमत। भाशा गी बोलने आह्ले लोक मते होंदे न, जदकि बोल्ली गी बोलने आह्ले घट्ट। इक भाशा दे खेतर च इसदी केईं बोल्लियां होंदियां न, जदकि इक बोल्ली दे खेतर च इक भाशा। इक भाशा दियें सभनें बोल्लियें दी एह् विशेशता होंदी ऐ, की जे उʼनेंगी बोलने आह्ले इक दुए दी भाशा गी काफी हद तक समझी सकदे न, जदकि बक्खरी-बक्खरी भाशाएं गी बोलने आह्ले इक दुए दी भाशा गी नेईं समझी सकदे। धन्यवाद।